Ninoone Lani wone pamba mbanggunigak ti o, mondok kwa eero mban o. Mena eringga Facebook yogwarik inom, mena YouTube yogwarik inom, wone nggeeme ndi wa ninoone mbanak porogo logoran gen, tebo eerom ambura. Yo, yu wane tiro baram tura. Wane ti nen ano yege logonet, Lani wone lek ariyak eeke yaro. Lani wone lek ariyak eeke yaro. Ma a'ndariya nonggop eeruwi o yogo logonet ti, a'ndariya ambi op negen karak ti ti. Ti ninoone we Lani wone pagamba yugwi aret, wone mbanggunigak. Nogo aakumi inaruk konenggwi togot, eeko logonet nen endak men mamuniyak ndome. Tome we, wone ti wa peengge mendek mban mban o, time aakumi mondok wone aakumi wonok mbaniyak mban. Eerom mban o wurambaru kan, we nggeem ndi we wone mbanggo logonet abok aret, ime i eeka, ndi eeka eeko logonet abok aret. Tu nonggo logonet a, ani ninagelogonet yo wari o. Mbi nonggo logonet a, mbi nggan nonggo logonet a, ata nen, tati, pupak laganggo logonet a, kani logo kambonirimi nonggo logonet a, o langgu irona me logo nonggo logonet a, we nggeem ndi pira aret ndogot. Ndi ti nano ndu nogo ti, ninoone ti porogo logorak o wi nogo wa mende. Ninoone togoti yagale logo mogorak kenok, togoti mberom ambagale logo mogorak kenok ti, enogo nineebe puk ogwe, aap ininanggo we, nogo Lani wone nogo nit aakumi togop abe Lani wone mbalini le no yom gar, nogo ineebe legogwe. Togop eerit nogwe kak kina ti, nit me o eenak ariyak. Ninoone nogo lek ariyak o. Yo. Ninoone lek ariyak mende. Ima kun we ninoone nggo tempo no pan mamba mamba. Ninoone mban o mamba mamba neeriyak o yagi ti. Facebook paga, YouTube paga, we nggeem ndi abok aret. Tuwan alok kalo yo niyak a, wone abeli tum mbangguniya abok aret. Yo. Abok aret mbanok mambiyak. Toti, topaga ma yuwanda ki mena, ime we. Tu paro nogo, o langgwaru wani ai we nakawak ket woyak a kunen. An ai mendak logonet noone mbaniyak nakaram mbangge o. Yo. Togot wone li'namba mbanggwi nogome, ndi mbu wone yi, tuwan wone yi, yi abet yugu ya arik ya o nogo. Ni nogo nit ninaruk nogome eret nggona mbi nogwe, we nogome. Eewat nen nogo niga. Ninoone lek ariyak me eegerak. Togop pagame ti nowe nawok, niru nit awe. Abok aret. Wulok we nit we abe wone mbambanggwi nineenu ndi wone ndi wone. Time alom men o ari ro wamanggerak. Time nuwe naore nineenggolek. Nineenggolek. Nit we wone ndi wone nineenggolek o ya we. Yi wone mbangguniga eeke ti inoone nggurak mban. Ndi aap inanggok inoone nggurak mban, kumi inanggok inoone yurak mban, kumulogwe mbuulogwe inoone yurak mamburak mban. We apit aret. We apit ti noone tu uge aret o ndok ariyan. Yo. An ndegen Lani wone lombok mbangge, ata abok noone tu uge ndogot. Waganogo mambamba, waganogo mambamba eeriyan ndogot. Toti, eringga Facebook paga, wi mende nen ndi wanda teknologi waro. Wanda nggee paga, i paga, ande paga, tabo mambamba, mambamba, mambamba eeriyak. Yo. Ala wone mbanggwi ga, we wone mbanggwi ga, time nggeem ndi abok aret. Oti abele me inano rindo mamburo yurak kwe ndi. Ata an noone wone mbanggwi ti ya ndok lek. O inggi eegi naruk men eeriyak ti lek. Ata an iniki mbake ti, mondok kwa, Lani wone me mambugu mondok kwa ariyak ti ara nuge mbake. Lani wone mambugu mondok kwa o. Iya, inoone aakumi Lani wone inoone yogop yugwi ya ndok mo yurak ti, an ti wuge aret o. Togome ndi, yonda kan, an yi ti kwe me. Yonda noone yonda yo wone yo mbangge logonet, togome ndi mbu wone alok kalo, tuwan wone alok kalo ndok wari. Togome ti, an ti wone abe ari legon ndok negen ndi. Ata an nuke lombok mbake nogo ti, wulokwe mbulokwe a, kumi men aap inanggolokwe a, yuwandak it o alom-alom paga monogare no. Ti mena igin wa onogare no, Pirime onogare no, Kuyawage onogare no. Men agu men Yamo paga time, akwen yi paga time, Yamo o men kinggwe wanggwe time men wonogare ti, iri noone ti mambirak ndogot. Lani wone ti me, ndi mbu wone ti mbi nalok kalo lek. Ata tuwan wone ti mbi nalok kalo lek. Wewe nit ninoone mba yugwi ti. Inoone mba weti wano mamburak. Yo, togop mendek wapit, elege mbuluk, mbuluk mbuluk abok inoone mamburak. Ndi ti we me yagi, mena i. Ninowe ndanagagerak yagi nineenggi, apit linggik aga, aap eenu linggik agarinuk ti nogo ti, aap inanggok logwe yogondak wone mba nunggo warik, Lani wone mba yogwaarak nogo ineebe nogo maat lek aret nogo. Ambi eebe puk aga togop eerit nogo maat lek aret me, inoone nogo nogwi aret. Yi wone ndi wone Lani wone paga mban nineenu, it me it liiru mbanggo ineenu me. It me yi mendek ndi mendek yogondak rirok yi aret ineenu me ando. Togop lek. It ineenu ti ti Lani wone paga ndi wone ndi wone ome time. O nit Lani nogo monggat time ndi wagan namunggirak nogo mban ineenu me, ndi ti nogo wonok nogo yigak. Ti ti nit kone nogo ninen marak ya, we ambi mamunggu aakumi ambi ya inoone aap ambi yorak me, eerigun kineri nogwe ino ti nit nininggali eerit kindok ye. Ninogoba nogo nen kirilik kobogon orak me jinga ene mena. Wone nogo nen aga o yugu nogo. At me mena. Nogwe nagarak kirik kolo nen nogwarak. Ma aap wone ro ti ambit yom gar no ambit o nogwe no. Yo, wone, yi wone ineenu yogwe nogo. Togop ti, it nogo nen tigili ya oble. Yugu yagagerak ge ta nogo nagarak. Inoone nogo ti, it nogo. It nogo ineebe lek agarak me, it inanggok werek o. Nit meek aret, nit meek aret, nit we it nen aret ndogo. It nen yi wone ndi wone o. Yi mage ndi mage, yi wone ndi wone, we kum gara, wan kum gara. Nit ninandok ni om gora, Lani wone om gora, Lani wone yabu eeriyak o kambon ya, time wena ora. Inawone mbaniyak yom gora nogo naman, it nogo wone ti yom gara nogo aret, ma ineebe lek agarak me, ti nen we, yo, time yogondak we, kakok ninawone ti tu mamburak ndak ari gari, kinaonak. Yo, an ti togop ti, an ti ge ti we wene yo ambi nanggok. Ari namunggirak bu na aiwa anggulu ne me. Togop yoniragin aje. We yaro wone Lani wone mamunggirak ambi ambi reru yarak me, nogo ti buga ndo. Ti kwe wine an aap nanggok kage mendok togop, togop mendek. Ti wanen an nowe nawot, yogondak karo nage kandege, wone kandege yogondak aret konelo, we wone ndak ti, we ndawi yo, time ti wone alik yagarak, yo. We togop we wone yo mbangge lok ndak, wengge o yogwe, kor yogwe nogo. Nit yogondak ima nen nit ndi Imbu wone, tuwan wone kan wimban wulogwe yogondak endek YouTube yorak nogo we. O ya an yegari, yo, yo ko an weno. Yo, nogo mban ya obe kenda we nogo ya, nininggirila nogo napuindo we ri, we ko ndi nit ninoone eekwi niya togop mbareriyak nogo, nit Lani nogo togop mbareriyak. Nen yo we nit nen, it aakumi ndo obapuon we, ti togop we eekwi lek ti, we ai we nogo wori mbakamba, wori mbakamba nogo mbarerit. Inoone lek arinige, nit eliipurap anggwe inom mbi o men, yogondak tenda niyo orak gini, it aakumi time kwa me ya orak, nit yogondak ninamono orak nogo. Inogo ebe ninogo yugu nogo ndi Imbu nen mban aret olo ne, it inoone nogo lek arinige, yo. Ti nen kwendiya ya nen nago, kwendiya ta nen ti aap yi it aret inoone lombok arak anda kulu nen norak me nen, yi time ro iniki togop mbarinuk wala yeret nggam. Yo, kwendiya ambi wa ooluk nen wulogwe aret, ti nen time wone togop ngginimun oro nogo mbanggarak irak, yo, it inoone nogo nen mendek Imbu wone nogo eerak o. It inoone yi mendek ndi Imbu wone yi mendek eerak mbanggarak, togop mbanggarak irak. Wani Lani wone aret mban mbaniyak mban yo nen wula, nit Lani wone wa nen mbanggarak nogo me, ndi at nen yogondak an ti me Lani wone lek, tuwan wone nogo an me ti mban igo ndogorak. Me ti aret ti ngge wa. Agi gani ya an ti lek me aret mugili ndor. Yo, togop time wone yogondak yagarak nogo ti togop. Lani wone nit ninoone yogo mbanggun iya wa apit, yi mena sehingga yogondak teknologi, Facebook pa, game mendek ta apit kinoone luk, yogondak Lani wone nambaniyak kino tumba nogo mambinuwok nduk. Ambi, an aninik game ambi op yi. Kit ndi Lani wone mban keti, wone ndi wone kenariyak meek o. Ata mena, kara menok an kwi, eenu abu yorak mage. Yo, nowe nawot kinaonak wa. Ti aakumi, aakumi inoone lek eeriyak, nit nineebe lek eerogo wineniyak, yi wone ndi wone nit aakumi Lani nogo monggarak nogo lek eerogo winenuwok nduk inawone aga nit yogwe. Togop me nit ninawone mba mambunuk, nit ninoone nineenu, nineenu, ndi it aakumi inoonu me, inoone mamunggwe eekwi nati, nit ninomaawi wonage ndogorak. Ninomaawi, ninomangge nogo nage, nit aakumi omi mendek aret, nit aakumi obapuwa mendek aret, nit togop ti, a Lani me pakiro negerak, togop ti. Togop ti, kat me ndi Imbu aret kenok, nime me kat ndi Imbu wone mban mamuni kange. Tuwan, tuwan aret kenok kat tuwan wone mban mamuniyak. Yo, inoone ili ruwok nduk, inoone yogo paga besu mambaka, ime eringga mamba nogo mambariyak nduk, nowe nawot nen ti yagi, nowe nawot, kinaonak o, wa, nowe nawot. Aap inanggok logwe inoone mambiyak, wulogwe inoone mambiyak, kumi logwe mbulogwe inoone mambiyak, aakumi irawe, we ngge, aakumi inanggok inoone mambiyak eeriyak, ndi ndawi eekeriyak, ti aret ti wone alik mbiyurak, mbo, ndawi ndi mendek, mendek we ngge mendek, yi wone ndi wone alitak. Togon nowe nawot kinaonak wa. Kinarugun nggo ti nogo wa, ndi op yi ono, eeko ta yo nogo, ti op yi, maluk kenok ti o, ambi op yi yo ndak me, ti yagi o, nowe nawot kinaonak wa, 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 ai wa.